Ba iŵa'ö gasa me au gabung no andrö. Böi oya-oyai, au mane babaga naga so gasa, tari sobo da ba radio gö. Lau. Ba lö abölö-bölö ligu börö iŵa'ö Abang Victor Jedras, lainnya börö akhirnya. Oh, idane au kuya. Lau. Lau. Kale, ulö zi mane da'ö na asolorogu, da'ö kayo siba. Ada-ada, pemane drau ba zinune khöra dengan so niat re, talifusöda. Lau. Oke, ya'o. Saohagölö talifusö, ya'ahowu e. Ya'ahowu. Da'e talifusöda Ama Gresi. Saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatumana sanagi sobat da talifusöda, ya'ahowu Ka, ya'odo sani ba zomölö-mölö wa wai Pak Pendeta ba taman doa. Ya'ahowu talifusöda, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda Yansen. Ya'ahowu Ka Yosi, fema'ema ngowai gumaifu khöndra bapagu Ama Zabarudi dohöna si so ba Muara Indah, Gunungsitoli ba Gustar, ya, Gunungsitoli Utara. Saohagölö talifusöda Yansen, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu Ka Yosi. Ya'ahowu talifusöda, hadia duria? Duria si sökhi. Pak Pendeta no to'areo le. No to'areo le. Lau. Lö afoda e, Pak Pendeta. No sandra talifusöda le. No, talifusö, no e. Oh, lau, lau Ka Yosi. Lau, Pak Pendeta. Amai iŵa'ö. Dola le. Imane iŵa'ö, gamaedola zatua imane, iŵa'ö silai riki-rikida, silai pua nowida, tafadölö waikida. Lau. Artinia lau sogöda wöi ba lau lö'ö. Ba tadölö manö. Ya'ia. Ba böi topapa khö waila da khöna wöda. Tahonogö manö ita. Si gau riki-riki da, silai nowida. Tafadölö manö waikida, ya, abu dödöda, ba omuso dödöda. Ya'ia. Ya, so kenia abu dödönia ba kanerete mani. Nae, nae. Atau tata saya, Pak Pendeta. Jadinya fafulu-fafulu kilo fatapai bo, si tapai. Na so kabula dödö. Tenga ya, saya tahu. Ah, ni'oda menai lö, sogöda lö'öda ba ma'iki manö ita. Ya'ia, Pak Pendeta. Ya. Ita busi dödö khönia. Ikö icokuna khöda, ba böi kita kali yaŵa'ö ita. Ah, tadölö manö. Ya'ia. Ah, ulö si manö dökelo hania ua. Lau. Lö zi mane, de kada makeresi da no mege. Sindruhu ya, ya da'ö. Ah, gamaedola na mege si terbakha, wai. Si terbakha, de baca cakap tahu tak. Lö tela tabaso da, Pak Pendeta. Karena sakadölö baero mena lau basa ila kiloa. Ya'ia, ho. So ba khaba dödö andre ba tau sai kereta. Wo bahas-bahas ia, ia. Ya'ia. Ulö si manö andre wa Kak Yosi. Lau ba lö tandrö saohagölö. Ba tola ufaema ba no baegu Kak Yosi. Hana wa tebai ha'ö kö sia ya'andrö. So föna khö kaka wa ba lö me no iangkat telepon. Man saohagölö wa ka e, ya'o wue. Lau ba lö saohagölö. Ya'o. Wo wai danö bö'ö, tola wo wai danö bö'ö. Tola, hana wa tebai ya'andrö le. So föna wo wai ga'ada mamina so ba Mondrali. Ba ga'ada Ama Warta ba Mondrali. Lau. Ega mamina, rongo-rongo liku andre. No so yomo khö pendeta, ba khöna da pendeta yomo ba da'ö. Böi fate-fate dödöna da pendeta. Ba si mane kina ba warta ke ba walu ba kantor kepala dusun. Lau. Böi, Böi mikerker ba kamai. Ba uwa wai kasari no mege ba zomölö-mölö. Lau. Ba ga'ada Ina Peni Harefa ya'o ba Sobahili, andre ba tina kereta Sobahili mau wai ba Jilaloan. Lau. Ba si manö ba pamageresi ba ga'ada sakhi ba Ciboka, ga'ada sa ba Zabu. Ba Sherly no mege andre ni wawai da ba Kagani, Kasudi ba Dor ba Jolika. Ba Ina Cindri ba Nias Barat, ma berka ba Poto Mujoi. Lau. Ba ga'ada ma Farda ba Ina Gifa ba Luhulu Kawo. Ba ga'ada ma Ori. Ba sapalö tö, Delindra si sebabatan. Lau. Ya, Delindra terdondraka ba Nias de. Na tola ba lebe kema nomor telepon mai na tola mangandrö-ngandrö ka salah email. Lau. Ba owulo-wulo sapani ofulu ke untuk dae no ni Lowalangi. Bagara halewe. Lau. Ya, ifau wuda ke soaya na no ingat Lowalangi. Ba ulu sina na di stola ba kabar tadi kena benda kinoto. Lau, bale saohagölö, Pak Pendeta. Wa drbai bolo de cilin obai ke basino obai baci makade ya, wan Facebook. Ya'ahowu, saohagölö, Pak Pendeta. Menofa bacara nio masih uda andre. Na si manö gi meso gula, ya'ahowu manö talifusöda meso. Sona Sanando, ba sanagi Bang MC Gea, ya'ahowu manö. Itete nasa so talifusöda Sumar Zebua, ya'ahowu, talifusöda Sumar. Nah, tati ma telepon, halo, ya'ahowu. Halo. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda. Hezo moroi ita? Ama Berkat mor ba bote mudedaka. Talifusöda Ama Berkat, lau, talifusöda Ama Berkat. Hai wa. Ama dola kalö. Mene-mene beka. To S S buruti, te dou-dou wa aseki. Lau. To S S na zeste ba te dou-dou wa aseki. Iya, iya. Angi luahnya deka, na istilahnya na batau no ya menaka, te dou bawa ba, te dou gei kamuata. Lau. Ba, na ketua ya gei, ba lagi berubah lagunya na no salewa apa bulu pake. Iya, iya. Nah, lebih mana ka angi luahnya deka. Lau. Ba tola faema wangowai, Kak, ya? Tola talifusö, hana wa tebai ya. Khö Kakak wa'ö bale saohagölö me no angka teleponku. Saohagölö talifusö. Ba Pendeta no mege moro ba taman doa ke migi wa ke wa mana ya ke wa di lalu wa te. Ba, terus mula bi Bapak Magero sino mege moro ba tani wa banyak setara migi wa dua wa ya ke. Lau. Ba, hulu fix fix mula bi kau mana dapat di jalan luar te. Lau. Ya'ahowu, Kak. Saohagölö talifusö, ya'ahowu. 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 Na, tatu manö tabe'e nasa ginötö khönra talifusöda göi, so Sumar Zebua, ya'ahowu manö talifusöda Sumar. Tete Manila Zeb, ya'ahowu Manila Zeb. Firman Lase, ya'ahowu, Kak. Ufaema wangowaigu khö ndra akhöda khöma ya'i, salam kenal, ya'ahowu. Lau bale, ya'ahowu, khögu saohagölö talifusöda, tatohugö. Halo, ya'ahowu. Iya, no awai aetu da mege talifusöda, awai ya, ya'i ba aetu telefon dalifusöda andre. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khönra banuada nasa, sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a. Tabe'e ginötö khönra talifusöda. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu talifusöda, hewisa duriada? Duria si sökhi. Duria si sökhi, khögu e ta'andrö saohagölö, lau, hai wa'ö. Mane ba gamaela lö atua wö, Kak, e, böi famöbötö mbu niha, rahugö manö. Ya, iya, hö. Erohania da'ö nö kalö. Si so masalah, andre ha samösa zi so masalah, dania ba irahugö manö zi fatalifusö. Sindruhu talifusö, e. Hulö simane da'ö geluahania wö, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Ba tola ufaema wangowaigu mena'ö? Hana wa tebai talifusöda, tola. Kakak wa'ö bale saohagölö no angka telefongu. Saohagölö talifusöda. Ba so Bapak Pendeta no mege andrö, uwa boe mane ba zi ma'ökhö ada. Lau. Ba so ga'ada Ma Grace mege no. Ba so ga'ada Ma Pardan ba Ulugawo, ba Ina Gifan. Ba so ga'ada Ma Novi göi. Lau. Ba so Nina Cindri ba Nias Barat. Lau. Ba Sani ba Somölö-mölö. Ba so göi Gani ba Badoro, ba so göi ga'agu Kawata ba Badoro nasa. Lau. Ba so Serlin no mege si to ba nono webu, ba mane da'ö göi Serlin e. Lau. Ba tola u'andrö lagu mena'ö, Kak? Hadia lagu-lagunia da talifusö? Siraya Babinaka. Siraya Babinaka. Lau. No, Kak, ya'ahowu. Lau bale, khögu saohagölö, e. Saohagölö. Saohagölö, me no fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra banuada, so göi ba da'a talifusöda Yanti Ze. Ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö ndra Bapa Bahili, Ena'a Lase Talumuzöi, Bapa Amaweni Zebua Ya'ahowu, Emi Telaumbanua göi Ya'ahowu, Pak Juni Lase Ya'ahowu, Krisman göi, hewisa duriada talifusöda Krisman, moroi ba Tangerang da'a, talifusöda Yanti Ze, Yosua, Ya'ahowu manö talifusöda Yosua. Eman Lafau göi, mendrua manö göi, Flowers, Ya'ahowu manö talifusöda, Zomaide, Ya'ahowu ka, ya'aga si so ba danö Bengkulu, Ya'ahowu fefu, lau Ya'ahowu, talifusöda Oni göi, Eman Lafau, haiwa mege ba da'a, Ya'ahowu ka, u'owai fefu pendengar RRI Gunungsitoli, da'a moroi ba Mbawölato, lau ba talifusöda Eman. So nasa April, haiwa ba da'a talifusöda andre, ta'owai manö yaŵa. Feberman Tafönaö göi, Ya'ahowu talifusöda, saohagölö, Idaman Zalukhu, hewisa duria, Sudi Halawa Ya'ahowu, talifusöda Sudi Halawa, Waruwu göi, hewisa duriada talifusöda Waruwu, Deli Lase, Ya'ahowu Deli Lase, Feberman, ya, ena'ö sehat-sehat manö talifusöda Feberman, ya, Nubate'e, so göi Ratna Zeb, Ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu khö pendengar RRI Gunungsitoli, salam moroi ba kota Gunungsitoli, lau Oni. Sehat-sehat manö talifusöda Oni. Hati yang terluka göi, Ya'ahowu manö hati yang terluka, sehat. Na sehat talifusöda ba ta'andrö saohagölö. Simanö göi Irfan, Ya'ahowu talifusöda Irfan. Nah, Emon Anugerah Nduru göi, Sudi Halawa, Ya'ahowu ka, u'owai manö zi no gabung fefu, u'andrö zinunö khöda maena nisikhi-sikhi alisi. Ta'ögö zinunö ni'andrö dalifusöda andre. Lau bale saohagölö. Tekiko göi Ya'ahowu. Salam moroi ba Medan, u'owai manö ndra satuagu ba danö Niha, lau. Zanggul göi Ya'ahowu ka, fa'ema wangowaigu ba, lau bale tafa'ema, hana ba tebai andre. Falsa Waruwu. Ya'ahowu ka, lau, Em Lase göi, so göi Seti Ze, Ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö ndra mamagu Ina Devita ba da, Devita, ya, ba Mazingö ka, lau bale. Pangkas, Ya'ahowu, talifusöda Pangkas. Armita, hewisa manö duriada, u'owai ndra mamagu ba Sihare'ö Tölu, Hili Badalu, Kecamatan Ma'u, talifusöda Zanggul, lau bale saohagölö Zanggul. Nah, itete nasa talifusöda Feberman mege, Ya'ahowu manö Feberman. Nah, so göi marga Bago, Ya'ahowu, Bago. Armita Ya'ahowu ka, hadia duria, duria si sökhi, be, aiŵa da'a. Toröi ba Aceh dalifusöda Armita da'a, futa khöda lagu Ono Zibaya Talu. Armita, Ya'ahowu Armita, so nasa Mesri Las Laoli, Ya'ahowu talifusöda Mesri, Teri Zai göi, lau Bung Hai. Bung Zai atau Bung Hai da? Ya'ahowu kaka, Bu'ulölö göi. Ena'ö sehat-sehat manö ita, Sudirman Halawa, Ya'ahowu Sudirman. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda göi, so telefon ya'ita. So göi Ratakan, Ya'ahowu, salam ono Niha, Ratakan, Ya'ahowu, talifusöda Ratakan, Juang Lase, Ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö ndra Bapak Ibu guru ba SMP Negeri 10 Bawölato moroi khö Juang Lase. Lau bale saohagölö Juang Lase. Ya, sanö Ratakan, saohagölö Ratakan. Anak rantau göi, Ya'ahowu kaka, Ya'ahowu, talifusöda anak rantau. Nah, itete nasa Uni Zai, Ya'ahowu ka, utitip wangowaigu khö bapa mama si so ba Nias. Ulu Gawo, Ama Ina Uni Zai. Lau bale saohagölö talifusöda, Tafan göi Ya'ahowu, talifusöda Tafan, Fenianti. Ya'ahowu, talifusöda Fenianti. Nah, itete nasa Firman Tafönaö mege, Ya'ahowu manö, Olin Harefa göi, Idam Gea, hewisa duriada. Nah, itete nasa so dalifusöda Semut Putih. Moroi ba Aceh, u'owai mbanuada moroi ba Hilinakhe, tra-tra khö gasiwagu Yosi. Semut Putih, gasiwagu dawa. Moroi ba banuagu moroi ba Hilinakhe, tra-tra khö gasiwagu Yosi. Oh, Ya'ahowu talifusö, salam moroi ba Aceh, lau. Ba Aceh so dalifusöda andre Semut Putih. Na tetei ba sadenia ba u'ila ya pasti. Börö darua gasiwagu ba da'ö, ba Hilinakhe andre. Darua mama talu da'ö maksudnia. Ya'ahowu ka, moroi khö mado Bate'e göi da'a, Ya'ahowu. Mado Bate'e Semut Putih. Saohagölö nakhi, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, ba manö keluargada ba da'ö si sa'ae. So Nuar Gaming, Ya'ahowu ka, salam moroi ba Bali. Ya Nuar Gaming, Ya'ahowu, ma'owai fefu ndra talifusöda si so ba Bali, sanö göi Feberman Tafönaö mege no ibu, angandrö-ngandrö salahima ya'aga iraono si so ba danö ranto andre he, lau bale amin, ya ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda. Lau, tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda. So göi Red Lase, Ya'ahowu, so göi Wilman Zega, Ya'ahowu manö Wilman, hewisa manö duriada Wilman, Teri Zai göi, Ya'ahowu manö talifusöda, Jerni göi, hewisa duriada, Ya'ahowu ka Yosi, request lagu Röi Khögu Dödömö. Teri Zai, lau bale na fakhamö dania, Röi Khögu Dödömö, yo Anita Gulö göi, Ya'ahowu manö. Emon Anugerah Nduru, Ya'ahowu ka, u'owai ndra satuagu Ama Ina Emon Nduru ba Sirombu, Desa Tegode. U'andrö ena'ö Tegode ya. Ena'ö sehat-sehat manö ira, lau bale ta'andrö saohagölö. Ya'ahowu manö göi Matahari, mata. Yatina, Ya'ahowu Tani, Ya'ahowu nakhigu, hewisa duriami ba nakhi, ena'ö sehat-sehat manö. Nakhida Yatina da'e. Sehat ka, ufa'ema wangowaigu khö nakhima Stephen moroi ba Gadulu kaka ya, lau Idam Gea. Saohagölö. Tu Buni Boru Gabe göi, Ya'ahowu talifusöda. Hewisa duriada Hermin, Ya'ahowu talifusöda Hermin. Ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda. Nah, esa na tabe wa sambua zinunö, ba tabaloi göi nösi dödö ndra talifusöda si fao ba acara andre, ye zinunönia, Wewe Ta'uli. Sati fatalifusö ena'ö tödö. No amaedola dandala, hundra ba öde. Na yaŵa nifa. Hadia guna'ö tolo niha, na öfuli ba öde. Fola tönia. Fa'auri niha sole ba wali so terigawa tele. Tobali-bali. Andrö da'ö beba, andrö da'ö beba, kita ni sibai. Laki. Wewe tauri. Si fafali-fali. Böi dunö-dunö nawömi hande da'ö. Böi sukua afökö. Na möi yaŵa böi höndödö. Sökhi sati fatalifusö ena'ö tödö. Böi dunö-dunö nawömi hande da'ö. Böi sukua afökö. Na möi yaŵa böi höndödö. Sökhi sati fatalifusö ena'ö tödö. Ya'ami ira talifusö, tatu manö no tafondrondrongo mege si sambua sinunö tobali fondrara dödöda ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö ia da'ana. Tatu manö tabe ginötö nasa khö ndra banuada ba wotelefon ya'ita, so ginötöda abötöra 14 menit talifusö. Hadia ginötö nibe khöda dania irugi bözi 1. Lius Lawala, Ya'ahowu ka, ufa'ema wangowaigu khö ndra mama ba Somölö-mölö, lau bale saohagölö talifusö Idam, moroi ba Gafulu, lau Idam, saohagölö Idam. Budi Karonias Telaumbanua, Ya'ahowu kaka, Ya'ahowu, talifusöda. Budi Karonias. Matahari göi Ya'ahowu manö, Gaele-gaele. Ya'ahowu Gaele-gaele, Dius Telaumbanua, Ya'ahowu, Andri Gea göi hewisa duriada. Lagu lama Sikhe Soyo, ni'andrö dalifusöda Budi Karonias Telaumbanua. Waris, hewisa duriada Andri Gea, moroi ba Pekanbaru menyapa kaka, lau bale saohagölö. Ya'ahowu ndra banuada si so ba Pekanbaru, Dius. Lau talifusöda Dius Telaumbanua. Hewisa manö duriada Dius, Sinta, Fas warga Ya'ahowu talifusöda. So göi Erni Zai, Ya'ahowu, talifusöda Erni Zai, Mohili April Halawa. Ya'ahowu, talifusöda Mohili April Halawa. Nah, tatu manö so göi Firdaus, ye, Roy Martin Lase göi, Ya'ahowu kaka, Ya'ahowu, Erni Zai, hewisa manö duriada. Ena'ö sehat-sehat manö. Ba acara ni'omasi'öda andre, Kau dan Aku, Ya'ahowu mado Ya'ahowu, Kau dan Aku. Saohagölö talifusöda Kau dan Aku. Syair lagu. Ah, la, tatu manö, tabe'e nasa ginötö khö ndra banuada ba wolotelefon ya'ita. Halo, yahowu. Halo, yahowu. Halo, yahowu talifusö. Yahowu talifusöda, hewisa duriada? Duriada si mega ba, kamu gö, pada. Haniha takaoni? Ina Fitri Larota, baru pagi semua. Ahe, talifusöda Ina Fitri. Lau bale ba ga, haiwa'ö khöda ba da'ö Moro Siraya. Imane me baga mai dua pasal itu. Dozi itu idan ba. Lau? Eluahani tadi. Fefu ma beto idan ba. Lau? Niha si kayo he, na dapur si na doer ku fakir wan kota ku. Hela ka, na lewat na mo mati. Begas de pa kamu dah nanti bang. Ada mati di sini di kantor dah. Mama, saya mati na. Ini cuma satu di sana, di mana ke sini di Sinaru dah. Kita tuh sih cuma pada sama ini, ini kan sudah jabat, waktu ini diserah punya anu. Kenal nama hemo, jauh goine tu, no, aruri klik anu. Lau? Itu saya pakai mo, no mo, dan ada dia tu, mana, nah. Lau? Bahuli di mana, keluarnya apa tadi? Lau, bale saohagölö talifusöda. Na kunia tu, mena. Hadia da'ö? So zinunönia ba da'ö, judulnya korupsi. Korupsi? Iya. Ba aefa teo di Bobuahi ndra'o, kita mo gada Ina Seni, gada Ina Kristina, Ina Rio, ba gada Ina Renata. Lau? Na sododong raja ke ina gada Ina Renata bakar, aku kan ya di Ceko, mana itu repot semua, ada hai saya di Tumpang, dia berada di Ceko, itu tuh lumayan. Daripada ba, pokok kali puser, oke, oke, kumandel, don, kumodro, muradi, kor. Ena ba berita, ba hena, ba bu, ba imano, ir, ba jina, ke, salah, lu, ake, ena. Sehat, imano, ir, rapi. Lau. Ba, hule, si, mani, so, yang, oke, bu, tali, so, ini. Lau, bale saohagölö. Iya. Ya, yahowu. Lau sanagö so mege ba da'a Om Perizai, yahowu manö, saohagölö Om Perizai. Aldi göi, yahowu Mawar Telaumbanua. Nah, itete nasa talifusöda Emi Zai mege moroi ba Sidempuan, Kak. Sehat selalu. Amin. De lau göi. Sanagö Mom Sela Halawa, yahowu, futa khöda lagu ma'ifu kureta satua. Ina Aspi göi, yahowu manö talifusö Ina Aspi. Taföna'ö, yahowu Kaka Yos, tolong fa'ema wangowaigu khö ndra banuada si so ba Hilimböwö, Kecamatan Idanötae. Lau bale saohagölö talifusö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö so mege talifusöda Om Penizai, iwa'ö yahowu Kaka, fa'ema wangowaigu khö ndra mamagu ba Lewombanua, semoga sehat selalu mamaku, ba sanagöi Paman Alimaya Waruwu. Mawar, yaho manö, tola i'andrö zinunö hezo manö. Ölau, iŵa'ö dalifusöda andre Mawar, da'ö göi zinunönia andre nia. Na fakha mödönia Mawar, tabe'e zinunönia. Börö so göi zinunö mege si no la'andrö ira talifusöda. Nah, itete nasa so ba da'a mege dalifusöda Ardaman Telaumbanua, yahowu Ardaman. Yurlina Hura göi, hewisa duriada Yurlina? Ena'ö sehat-sehat manö, da'ö wanötönada khöra talifusöda sedena fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tabe'e nasa ginötö khöra banuada, so nasa ginötöda dalifusö, mato ambö töra 3 menitö ya'e. Ya, tabe'e nasa ginötö. Heisa manö ndra talifusöda Ratna Zeb, ya, Faya-faya Luo göi, heisa manö duriada talifusöda Faya-faya Luo, RR göi. Lau RR, yahowu RR, Lince Waruwu, Emanuel Zebua, Febrian göi, yahowu manö talifusöda Febrian. Lau tatema telefon. Halo? Ya, no awai aetu da ya, ya, talifusö e. Yurlina Hura göi, turia si sökhi Kak Yosi, lau bale tandra saohagölö. Na turia si sökhi manö ndra talifusöda. So göi nasa Nazara, yaho Nazara, Mawar göi, lau bale talifusöda Mawar. Ena'ö sehat-sehat manö dalifusöda Mawar. Ba acara Hadia Duria khöda bestalolo ba zi ma'ökhö iada'ana. Tabe'e nasa ginötö khö ndra User göi, heisa manö duriada talifusöda User Gulö, Jopan Nias göi, yaho Jopan. Sasmita, Sasmita, Porti, Daniel Gulö, sanagöi Forever, yahowu dalifusöda Delni Gulö. Moroi ba Ma'u, tapi iada'a toröi ba Tembilahan Riau. Kirim salam buat kawan-kawan ba Ma'u, yahowu, lau bale saohagölö talifusöda e. Ardaman göi ba da'a iŵa'ö, yahowu Kak, fa'ema wangowaigu khö ndra talifusö si so ba desa Apei Lata Sawö ba mbanua. Lau bale saohagölö talifusö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, so göi nasa dalifusöda, hania nasa da'a, Kopi. Yahowu talifusöda Kopi, Mama Aan, yahowu manö talifusöda e. Nah, Ayu göi, heisa duriada? Nah, tamane fatua tatohugö, tabe'e si sambua zinunö, ya'e zinunönia, datafondrondrongo.